Táo đi, phải ꞌcháo hên ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌMá hên ải Ngọc Bùa nổi tiếng. ꞌCháo ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Hên ải Ngọc Bùa. ꞌHáy ꞌmá hên cá ꞌhướn, cá bản, hên cá ꞌcốn. Hên cá ưởi ꞌhướn ꞌnị ꞌnớ. ꞌMá ꞌnị, ꞌmá ꞌnị. ꞌCháo ꞌlạ ꞌcọ ꞌmá ꞌlạy ꞌmá dám ꞌnọng, dám ꞌnọng sói. ꞌI ꞌnớ. Mết ꞌchu ꞌló khiêm. Té báo té sao. ꞌPa pên té chảu ꞌnhến đảu ꞌnhến ꞌcuôn ꞌtếng ꞌmá ꞌlạy ꞌmắn ꞌdệt ꞌmía ꞌhứ ꞌmá ꞌnị ꞌchí ꞌmá khắp ꞌsá căn ꞌpi ꞌnọng ꞌnị. Đảy ꞌnáng ꞌhua ꞌtoi ꞌcọ ꞌchí khắp ꞌsá ꞌnáng tiếng. Đảy ꞌnáng ꞌhua ꞌtoi ꞌcọ ꞌmá ꞌlạy ꞌnặn ꞌdoi tin xin ꞌnớ ꞌnớ. ꞌCháo ꞌlạ ꞌnhắng ꞌnọi ꞌnáng tiếng ꞌnáng ꞌhua ꞌhướn dú kém căn ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Té bản bài điêu căn ꞌnớ. Té bản cái bá đảy phú nứng đáo phú nứng bá đảy. Khai ꞌmá ꞌnị ꞌnớ, tắng ꞌmá ꞌto quang tiếng ꞌnớ sau cáu ꞌmá ꞌva ꞌnớ. ꞌMen ꞌnớ, quang tiếng cái ꞌchí ꞌva ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng bản căn ꞌmá hên ꞌnị. Quang hoa ꞌnớ. ꞌCháo ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ ꞌnị. Ngọc Hoa ꞌnớ, pên sính cu căn ꞌnón, cót ꞌcọ căn phủ lai. Số số cái em căn đi. Ăn ꞌnọi, ăn ꞌnọi, ăn ꞌnọi, ăn ꞌnọi, ăn ꞌnọi. Hảư ꞌmen bá đảy quang tiếng ꞌnớ ꞌlọ. ꞌMá au Ngọc Hoa sau háp au sắc căn đéo ꞌva ꞌnớ. Khắp bình thường thôi ꞌnớ. Cu căn ꞌchí ꞌva sắc căn ꞌmá ꞌnị. Té ꞌnớ. ꞌMá bá khắp ꞌsá ꞌnọng, ꞌnọng bá hảư ꞌlống ꞌí, phải khắp ꞌsớ ꞌlố bản ꞌlống ꞌmướng thôi. Ăn ꞌnớ. Ăn ꞌnớ. Khắp chó. Pên ꞌnhá ꞌtố ꞌcọ chả ꞌmá căn té ꞌcháo ꞌnớ dám ꞌvạy ꞌquá. Báu, ꞌmắn ꞌcọ kít au ꞌnọi. Té ꞌnớ. ꞌMắn chắng pút khửn ꞌmá ꞌlẹ. Ăn ꞌnị ꞌnớ ꞌchu hảư ꞌcới ꞌcốn ꞌmặc chiêm sưn ải ơi. À, ôi, ngắm ba ꞌtếng ꞌchua ꞌcốn ải ꞌtẹ ꞌchí bá đảy ꞌpộ ꞌmứng ê ꞌnhính ơi ꞌnọ. Ăn ba dú đắc hẳn táng ꞌtáo ꞌtẹ ải ꞌmứng ꞌcọ ꞌchính báu ꞌchớ hên ꞌtẹ đó đảy hên ꞌnhính ꞌtẹ. Hák chắng dông ꞌsượt ꞌsưai, ꞌsượt ꞌsưai cuông đĩa băng ꞌtẹ ꞌtẹ đó ꞌnhính ơi chắng đa đảy. Dú ꞌluống pên ải ꞌcứn đé ải ꞌcọ chaư đu bác phải. Táng ꞌtáo kéo dăm ꞌnhính ê ꞌnọng đa ải. Ơ, ꞌNọng ꞌliệt song kênh à? ꞌNhính sương ꞌnớ chaư té lo ải ơi ꞌnhính ꞌnớ. Ôi, ôi, chảu ꞌva ải ꞌmứng ꞌtẹ báu nhắm ꞌquăn ꞌtẹ ꞌmứng ꞌtẹ ꞌchí bun khương ꞌquăn ꞌnọng ꞌtẹ đó. Chảu ꞌva ải báu nhắm đaư ꞌtẹ ꞌchí đảy đa ꞌquăn ꞌnọng ꞌnớ ꞌhướn ꞌhiếng ꞌmôn điêu ꞌtẹ đó ꞌnhính ơi ꞌnọng. ꞌChớ ꞌnặn song hảư ꞌtẹ ꞌtiếu ꞌtáng pay ꞌtáng ꞌchớ ꞌchí ꞌmuôn ꞌmướng cuông tông. Khắm ꞌva pên té ải ꞌmứng ꞌtẹ đảy hên sung ꞌmá ꞌmạy chaư pháư kin chím ꞌnê ꞌnọng đa ải ơi. ꞌNhính sương ꞌva, ꞌnhính sương căn đé ải. Hák ôi, ꞌtiếu ꞌtáng pay ꞌtáng ꞌcọ hên ꞌmẹ ꞌpá đón đa ꞌmí ải sương. ꞌChớ ꞌnặn ꞌnọng ꞌcọ chẻng song ꞌhụ đa ải ꞌpi chaư chăn ꞌsịn ꞌnớ. ꞌChớ ꞌnặn ꞌván báu sau phun pan điêu ꞌchương ꞌchưa căn đưa. ꞌNọng chắng ê bát tản ꞌdệt ꞌchu ꞌnhán ꞌcọ ꞌquám sia ꞌquá ꞌnọ đa, đa ải a ꞌvạy chết ꞌhuột chaư ải ơi. Chết nó ꞌhuột chaư đứt ꞌlống. ꞌCọ ꞌchí báu ꞌmí ꞌquán ải ơi, ꞌpá siếc đa, ꞌpá siếc. Hák ôi, ải ꞌcọ ꞌnhính khôm đảy lai pi ꞌháu háng căn ꞌcứn đê ꞌnọng đa ải ơi, ải sú ꞌnọng. Sum son ꞌcọ hák pên ꞌnặn ꞌcọ ꞌpưa bun ꞌpán ải ết tưng ꞌminh ꞌpéng ên ꞌnọng. Ải ꞌcọ báu chắc đa ꞌquăn ꞌnọng ꞌnọ khảu sú son pay dú ꞌmướng đảy ꞌnón ꞌtếng ꞌcứn hák păn khong ꞌpéng ꞌquăn ꞌnọng. Pê ꞌpá tản đa bắm ꞌpọng ꞌquám ꞌpo pha ꞌnhính ê ꞌnọng đa ải ơi. ꞌChớ ꞌnặn ꞌnhá ải ꞌtẹ báu sung chaư đô ꞌdiến pên ꞌháng ꞌnhính ơi, khắm ꞌva ải sáo đa ꞌquăn ꞌnọng đảy căn sam. Khay ꞌtẹ ꞌluống ngắm phủ cuông tỏng đa ải chắng đảy sáo au ꞌmía sia ꞌnị ꞌnhính ơi. Khay ꞌtẹ ꞌmen ꞌnị chắng ꞌhê ꞌmá đảy ꞌpo ꞌnhính ꞌtẹ nẳng cang bả. ꞌTẹ ꞌpưa phả ꞌnọng luông ꞌmá đo ꞌnọng đa ta ải ơi. Ăn ꞌnặn ꞌchí báu ꞌmí ꞌquá ải. Ha ơi, ꞌmá ꞌpo ꞌnhính nẳng cang ꞌmướng ꞌtẹ cang ꞌlẹt saư ꞌhung ꞌhướng nhắn sau cưn ê ꞌnọng đa ải ꞌnọng. Ăn ꞌva ꞌpưa ꞌpưa ꞌpi kéng đa, ꞌquá ꞌnọng ꞌchu cáu ꞌnặn ꞌhịn căn ꞌquá ꞌnọng đa, ta ải ơi, ꞌcốn ꞌmặc đang sương ải ơi. Sơi, sơi, la, sơi, sơi, ꞌtẹ ꞌna ải ơi. Ải ꞌtẹ ꞌmá ꞌhịn ꞌnhính ꞌtẹ ꞌpi ải ꞌnhắng thảu, sia ꞌmá cưn ê ꞌnọng đa, ải ơi, ꞌmá ꞌhịn đa, ꞌchu cáu ꞌtẹ ꞌpi đa, báu ꞌnghí săng ꞌnọng. Khắm ꞌva ꞌmá ꞌhịn ꞌnhính ꞌtẹ đón saư, ứn ꞌsứa pang sau ê ꞌnọng đa, ải ơi, ải ꞌcọ. Saư phaư đảy, ꞌnhính ꞌsứa ꞌnọng ꞌnhính ꞌsứa ꞌva đảy, ꞌva sương ꞌnhính ꞌna. Kẻ nhé ꞌmứ săng ꞌnọ. Kẻ nhé ꞌmứ săng. ꞌToi ꞌnăm nẳng ꞌnọng. Khắm ꞌva ha sa đa đảy, ꞌmá ꞌpo so khắm pay ꞌmứ ꞌnén kiêu. Kính ꞌchu cáu ꞌchớ ải ơi. Ba pua ꞌnhính ꞌná ꞌváng, ꞌlẹo ꞌcái ꞌtẹ song ꞌcái. Ăn ꞌnhá ꞌváng ꞌquá. Bác ꞌcọ chả ꞌva ꞌmía ꞌnhính ải hảư, song ꞌtáng ó ꞌtẹ ꞌchí pung khửn saư căn. Tứm tén pay nả, ꞌsịn au hák, ꞌcọ ꞌpưa pin chứng hảư. Đa đuống. Ê, sao ê. Ơ, ꞌpi ꞌnọng ơi. Cá ꞌmía ăn, ꞌló ꞌchiêm cá ꞌchư ꞌnị ꞌló ꞌnớ, bỏng ꞌva nả. Sao ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌmá ꞌnớ, ꞌmá ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ơi. Báu ꞌchư ăn, ꞌló ꞌchiêm ꞌneng khắp Son ꞌquá piếng ꞌlạ ꞌcọ lỏ ꞌnớ. Ăn ꞌcọ nả ꞌmía ꞌnị nả báu ꞌchư lắc lăng ꞌmía ꞌcọ lỏ ꞌlế. Nong lả ꞌchí so lết ꞌmá ải ꞌcốn ꞌnớ ải ơi. Lông chúi đòi ꞌi tứn. Ăn ꞌva ꞌchái ꞌtáng phường phaư ꞌnị nong péng so dân phủ. ꞌChu ꞌna pản phaư ꞌnị hả nong lả ꞌchí so. Báu ꞌnớ sai ꞌchớ ꞌnhính ơi. Ơi. Ha ơi, so ꞌto nảu ꞌmía ꞌtáo nhá ngắm ꞌquám săng ꞌlế ꞌnớ ải ơi. Ăn ꞌva nong lả ꞌmướng ꞌnị ꞌná ꞌchí ꞌtố ꞌviạk bản, ꞌtẹ báu ꞌhế ꞌquá lai phường ꞌmá ꞌnị ải ơi ꞌnhính ꞌna. ꞌVa ꞌchí ꞌtố ꞌviạk ꞌmướng ꞌhứ sư kéng san lai ꞌngó lỏ báu doi ꞌmá ꞌná sai ꞌchớ ꞌnhính ơi. Ơi, nong chắng doi ꞌná ꞌchu chảu pín ꞌmáu hua pay ꞌcứn ꞌlế péng căn ơi. Ha ơi, ꞌva ꞌchí tản ꞌluống ꞌchu nong lả báu ꞌchư sao hám ꞌmá ꞌnị. Nó thành tè đi lắng thu va. Sư hả bó căn đứa cháu con này. Sư hả bó căn đứa cháu con này. Cá báu đảy bó ꞌnớ ꞌsứa ꞌnị, căn đảy nó nẳng căn tè ế tè đó. Tôi mà ngọt hoa nó ꞌpi ꞌnọng ơi. Khắp kiểu lục lục ꞌlới. Kin chu báu đảy cáu ép chướng, sa ꞌnớ ꞌquá ꞌnhính ơi ꞌnọ. Ha ơi, ha ꞌva phủ khuôn ꞌnhính ꞌná, khăn pên sau liên tẳng cang tông điêu, báu ꞌmí ngả pông bơ cuông ꞌnị ải ơi ꞌnhính ꞌna. Khăn pên ꞌmếng ꞌhuống, kéng ꞌmếng ngả hảư pên ꞌtoi. Báu ꞌná sai ꞌchớ ꞌnhính ơi. Ơi, ơi, ꞌná chắng tản ꞌquám bản xuôi siết ꞌsịn ꞌnị péng căn ơi. Ha ơi, ꞌnhính ꞌnọ khăn pên ꞌcọ khon khoang điêu chắng ꞌhiạk báu ơi sương khó ꞌtẹ lỏ ải ơi ꞌnhính ꞌna. Ôi, quá lo khiêm ơi. Cái nghe lắc bắn, chẳng hiểu bố khắp ấy, cha tàn. Bái nào cũng phải xài đi chăng đấy. Khắp sân hồng là, bạn ai ơi, bạn dưỡng kín bồn phúc căn có lo qua. Khắp sân hinh lo, bạn dưỡng kín căn linh đó qua ai ơi. Bạn dưỡng màu một linh là số pin phong đó qua sai giờ những ơi. Leo là chun là khăn là. Phải tóc, tóc lắng nữa nè. Bạn chùa hinh nhìn này, con chăn ơi. Tơ điêu kia ơi nó. Hao. Cả múa cả đừng quăng lên. Khắp nông là tê. Nhìn cái đi. Chính báo lại mết váy xưa hỉ liêu lo ai ư nhìn nà. Ăn lơ chỉ sương bắn chỉ hở ai khiêm tô sứ. Mà nư là những ơi sai chờ những ơi. Xin cái này đó. Bố. Ha ô. Thế này à? Ship food. Ừ, food thì nó. Cái này ship food đó. Phu thì nó không ăn mấy tóc mà. Tăng hè đọt phá cảm mát cưng đế péng ai. Nhìn sương có tê. Tăng hè sương bàn mắn tê. Mắn đọt phá sản. Há cưng ên. Mă khắp bản sơ chu teo hin chếp ua chai khưn đế ai mưng cô chít sổ tản. Tó nhạc tê tê máu sướng cắn nan ong. Sa la hin cắn ai cô tố nhé ba in. Mương ngân ong chít tình. Lá chu là chu khót sương kim sương ê nong đà ai ơi. Nong tê bờ cánh cha ha. Ôi, tiền đồ im thờ đi mừng nè tê chờ tìm sương ê nong đà ai đế bưng nà. Chư khăn tê nong đà chẳng ê bớt chở cháu xin ê y được qua đủ màu kính đón cáo chặn pưng đà. Nế bưng nà chăm khăn tá xưa bàn có mi tê đầu kiểu kín à chờ điều ai ơ. Dễ mình cứ mà quan tiếng chả ác xưa bàn có ăn ba chiếm xưn khăn ba à, ngọt hoa cá chứ chả ác đấy nha. Tê điêu căn. Sổ nong pi căn, sổ tê điêu căn nà. Pé căn đó đó. Nằm băng điêu xứ nà đó nữa. Huan huam huan điêu chào ba bùn hót ính tê chip tin huan nắn ăn hai. Ta xứ nong chi ta ta ba hai quam phép phép tài hứng chữ tê chữ lá hua mưa chữ. Má hía lai pín mía lo man ba lo chí Ăn ba khay tê ai mưng sơ lai nính tê bơ chư sơ lai nói tê đổ. Ăn ba song phái đẩy má pô hú gió hua cháy đô. Ăn ba khắm pái mư pá hùa tô nhé ba ỉn hòng nhắn kín. Lá tê chu khót sương hanh khay tê. Cun pắn ái cô chứ bớt sống ngà chu. Có nén ái mạc cho nó. Chứ cưng xuống hàng hóa đó. Chứ bớt sống ngà chu. Ăn ba ái cô chứ cưng xuống đầu. Sùm son mưa ký đáng anh trời đô kiểu. Ký nà trời điều ái. À ôi, cái ni quần cháy cô chứ sáng ngờ ải. Kén ông cún nưng nan điệu cún nưng. Hên mẹ pa bắn đón sờ ná phớ mon pay của. Xin hạc ơi, quốc quê văn sáu pát tàn. Muôn mùa sướng ón bản mắm tê nông. Há ba đun nặng má tê má sông đã kém chăm pá kiếm sướng tê tê đổ. Cái tê trái cô hung mưa đùng. Hai ni sương chếp kém chảy cương để kiểu kín ơi của rau ơi. À ôi, cam ba ai mưng tê, can tìm cún dừng tê phi đà. Cô bố mi bản nê, nính ơi, khét tê, nính cô, bác quán tàn tê, tin ái ꞌmứng ꞌcọ báu khăn tỏ ꞌpéng ꞌcú đảy té đầu. Khai té pi ꞌchí hảy ta ꞌdội ꞌcứn sú ꞌmía khuôn cón ơ kiẻo kín ơ sương chít náo chaư ꞌcứn đê ꞌnớ. Sương chít náo chaư. Báu khiêm ơi, ꞌnớ pháo mon au lai ꞌchu tón ꞌnớ. ꞌCứn sương hoa đéo đọc. Au. ꞌNớ pút thu ra đảy. Báu khắp ꞌmứng tẻng pháo đế ái ꞌnớ. Tủn bó tẻng bó tông ꞌmướng muội. ꞌChu na suối thở đi ha chắng mắc cơng bờ phú cơn nế sai giờ nhí. ꞌChu muôn là ꞌchu là sẵn. Kì chết sao. Ha, ô. ꞌChớ pút có lẽ mai hả nó. Chè pe báo mừng kiều cơn nế ai. Chè tăng đà, vừa xoa, vừa bốn. Tôi tôi mít thôi. Chắp ꞌnọng ꞌchú ꞌpéng pén pó căn đa. Pé báo mướng lẻ tí nả pé tè pé trái chăn mướng tiền tè lo ai ơi. Ơi, bát sắt cầu chăm đeo có cứu cùng đi chứ ba má được là như nó. Ha ơi, tua láng hiện mãi lứng kiêu. Nô cắp ửa lưm tuông chê hê mín song ái quán na sai chơ nhính ơi. Sơi sơ ơi song cử siết mắc kinh đê bản phun ti ơi. Chư ba lô hên nhăng chí tỉnh tó bánh bang của tên ai ơi. Căn sú căn. Té. Thế ni quăm lắc tê nông là báu là ai ơi nô. Ui, su cắt cái nước nó mày ông cái chi phải nước. Chào nó phi nông, tài nước phi nông.